Doktor Machar viva! Viva! Doktor Oyet viva! Viva! Akobo viva! Viva! Kɔn dial viva! Viva! Gɔaa, sila nyates. Kɛ lor nan can lor puɔ̱nydɛ mandan. Winy muɔɔn kɛ liu, kɛ ŋäc ɣöö Gatwec Gang kɛ kä nath. Kɛ kui̱ mɔ, de ye jo, yɛn ji kak kɛ, ɛ ɣöö pat rɔdu tit. Ay kɔn, kɛ kɔn ji̱ malä, la kɔn bun ɣöö kɔn ji̱ malä, lakin ram mi lu mal banɛ nyuɔth jɛ ɣöö kör ja thin. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Gin de ner nhiam dɛ kam chief of defense kä SSPDF ni Santino Deng Wol. Santino Deng Wol, a kur malajen, ciɛ kör cɛ jɛ nhɔk. De jɛn a ŋäc ni kɛ de mene dan ɛ ben. Thiɛlɛ wi̱c mi a bon te ma gere yɛn. Mi ca nööŋ la chief. Ɣöö jɛn ŋäcɛ mana bita raan ɣöö important of raan ŋäcɛ lo de lo. Jɛn mëëdan ci struggle kɛɛl kɛ nath mi go̱o̱r kɛ kumɛ Junub. Cɛ jɛ nhɔk ɣöö de riep gaat de Junub de tul go me te thin. Mëëdan kɛ 2013, kör ɛ ci tuɔɔk. Kɛ awil thiɛlɛ Nuer mi a riep de tul. Kä le de Deng Wol. Kä pat de Deng Wol tit gar. Ay, ɣän mi latdä jɛ nɔ nɔ, ɣöö ba ŋäc ɛ gaat Nuer ti te kui̱c mi. Ɣöö ram mi nan ko rien te wi̱c de ni. Mi nhɔk mal kwela ɛŋu lo kɛ mal kan. Ruac ɛ ci lat bec eŋ dan ci buar mi di̱i̱t be kɛ kɛn gaat Nuer tin be bat. Ro cɛ kɛ jiök yɛn mi la yɛn nɛy kun wanɛ ba yɛ kuny ni. Ɛŋu mi la yɛn, yɛn gaat lo ko yɛn gaat Nuer kä rɔdu näk yɛn nɛy kun ɛŋu, ɛŋu bia jitino. Kɛn cäŋ a bi raan liu ni mi thiɛl raan go muon kɛ jin kɛ ŋadɛ kɛ dor kɔn ati. Ba example mi gɔaa ba nɛn kɛ Gatwec Gang ɛn walɛ. Ɛ ɣöö Gatwec, ɛ dhabit mi te kɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Lakin nyuth ya nyuth jɛ ɛn ɛkɛ. Ci la jɛ Akobo ɛn walɛ. Ɛ ɣöö jɛn thiɛlɛ guan gaak kɛ raan. Kä ram mi ci liu bä. Mi jɛ ti̱ gɔw lat mëëdan la nyuth kɛ jɛ, la kam jɛ luth cie mi ya nɛ kam luth mi nan ca nɛn winy muɔɔn kɛ liu. Kɛ kui̱ mɔ de gar kɔn dial ti te kui̱c mi. De kɛ no pe ɣöö. Wuni gɔaa ni mal. Ram mi wä kör kuɔth thin wuni cɛ bi te thin. Kɔn ni yi ti bi nɛ yɛ kan rɛy dee ni ti ri yaŋ duay kɛ ba ca raan bi ca yɛ kan. Kɛ ɣöö kɔn te nɛ yi kui̱ cuŋ kɔn buɔ̱n nɛ mɛ ci cuɔ̱ŋ wanɛ mɛ. Cäŋ ɛ kuɔtɛr kä kööbɛ cɛ yɛ naŋ. Kä mi yɛn ɛ yɛ go̱o̱ri tɛ gua̱a̱ŋ wä nɛ thin tɛ mi thil ram ŋa̱a̱k nɛ. Lakin kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ malä jɛn lat nɛ yɛ ɣöö mal gɔaa ni jɛn. Ay, ɛn täämɛ go̱o̱rä jɛ bä ruac kɛ Arabi kɛ ɣöö te nɛy ti ba liŋ. Ay, ana be salim le kul jinubin fi kul makan. Be inu nas bita Akobo, de nas bita salam. Anina istakbalna jusa bita akhuna, al Liwa Gatwec Gang Lual lela, fi Akobo. Wa itum ka jinubin shafin al istikbal al istikbalu be jasad bita Liwa Gatwec Gang Lual. Anina nas ta IO ma indina mushkila ma zol. Nina derin nas al fi junub de yakunu fi salam. Lanu shakal de ma bi widina ayya mahal. Ena fi fatarat bita shakal de ana waretu le jinubin inu nina nas ta salam. Lanu fakena nas masajin bita harb al kan gabudu. Fakena wa asa ma ahalum. Be tariga de derin nawiri le jinubin inu al shakal al kan asal fi 2013 ma shakal ben Nuer wa Denka wala ben Murle ma ayya gabila wala Nuer ma ayya gabila. De shakal bita hukumaten. SPLM-IO fi muarada. يا وما دير تمييز لا مجيبو جنوبيين ده. لأنو عندنا ناس من ناس دينكا معانا. في ناس كتير من دينكا قاعدين معانا هسه. وفي قبائل الجنوب كله، في 64 قبيلة، دايرين سلام بس. لكن لو زول داير شكلا، نينا ناس بتاع شكلا. لكن لو داير سلام، نينا جاهزين مع سلام. إشارة بتاعي للجنوبيين، أنا بقول لكم إنو نينا دايرين سلام. وإشارة بتاعي الأخير لرئيس سلفا كير ميارديت، داير أقول لك إنو جنوبيين بصفة خاصة عيال بتاع نوير القاعدين معاك ده، بقول لك ما دايرين سلام ده. ده ناس ما بحبك. ناس البحبك من ناس بتاع نوير ده بقول لك أقبل سلام. لأنو سلام ده بعدين بكون كويس مع حالك وبكون كويس مع حاجات بتاعك الوفرت في الجنوب وعمارات بتاعك البنيت في الجنوب ده. لأنو لو ناس الزعلانين ده لو مشي في جوبا بشكلا، والله إتا بحرقوك. ما بدفنوك ذاتو. أي، نينا دايرين نقول لكم إنو نينا دايرين سلام. لأنو ناس بتاعك بتاع الجنوب قاعدين يبكي من 2013 لحد اليوم الليلة. ناس بموتوا بجوع، ناس بشاكلوا براو، ناس بموتوا في غابة، عيال بنهبوا، بقر بنهبوا، ناس كبار بكتلوا، وبحرقوا بيوت بتاع شعب، وناس بتاعك ده تقول ده ناس بحبك، ناس بحرق بيوت بتاع شعب، بمشي ليك كيف؟ بكلام ده أنا بقول لكم إنو ناس بتاع IO ناس جاهزين للسلام. وخلي الجنوبيين كله يقبلوا سلام. أنينا مع acting chairman بتاعنا دكتور أويت، هو بكلم كل يوم بإنو داير سلام. ونينا دايرين رئيس بتاعنا، بتاع حركة بتاعنا يفكوا من السجن، وسلام بتاع الجنوب يكون مستديمة. ده ياهو كلمات ده نوريكم. وشكرا لكم. والسلام يمشي في كل اتجاه في جنوب السودان. والسلام عليكم.